Kong dia bocor depe. Eh, so mulai. Oh, so mulai. Terlalu asik. Aduh, ta asik bercerita torang. Aduh. Ya. Selamat datang. Eh, selamat datang. Selamat datang sembarangan. So, tadi sudah selamat datang. Sekarang torang ada di Baku Sedu Video. Ya. Jadi kita akan menghadirkan video-video lucu. Seperti biasa. Yoi. Videonya memang sudah lucu, tapi torang mau baku sedu akang tu depe kegiatan-kegiatan yang ada di video. Semacam torang mereview ya. Betul sekali. Yoi. Kalau begitu tidak usah menunggu lama-lama, torang langsung saja ke video pertama. Pertama. Ini ada video yang dorang baku sedu akang. Ini biasa dong pe cara Baku sedu ini. Memang Heeh. kalau mau bilang agak sedikit Ekstrim, ya? Nah, ini dia pe video. Bukan depe muka. Aduh, ekstrim sekali dorang pe baku sedu no. Dia jadi paling depe tamang tatidor, kong dorang isi di keran atau kong tong bilang apa dok bar. Ya, iyo. Ndak, kayaknya itu memang baku sedu so talebe no, dong pe baku sedu. Kayaknya itu memang baku sedu perencanaan, sudah direncanakan. Nah, ulang, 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 ulang. Dorang tatawa. Ca, santai lagi di dalam. Untung dorang tatawa, mah kalau dorang Sedih? Sambil bawa aja, sambil bawa ku la ilaha illallah, butul-butul memang so pigi itu. Nah, aduh. Kita pe ini pertanyaan remaja begini. Masjid di mana ini? Nggak tahu le. Aduh. Tapi pertanyaan cuma satu, Jal. Kiapa ngana mo bavideo, ngana pe muka musti di muka pas kamera begitu dah? Kan dia ada selfie begitu. Selfie. Nah, untung dia so sikat gigi. Untung dia pergi. Kiapa bahas Dia pe gigi lebih putih sama di zebra cross. Kiapa bahas gigi? Ya kan dekat sekali, itu yang torang lihat. Iya. Aduh, remaja masjid di mana itu? Kasiang dorang pe baku sedu. Dia pe ustaz tahu nggak ya? Kayaknya itu ada orang meninggal, baru dorang ambil keranda. Masih bobou itu dah, bobou minyak wangi, minyak wangi. Kong depe tamang rupa, kalau kemarin kita rupa barasa ada malaikat-malaikat maut. Coba kita tes batidor di situ. Aduh, baku sedu dengan mobil terakhir ya. Aduh. Kendaraan terakhir umat Iya, kendaraan manusia terakhir itu. Heeh. Aduh. Oke, kalau begitu next Jos, video selanjutnya. Iya. Video selanjutnya, iya, video selanjutnya. Next. Sudah, tuh orang balik ke sana. Video selanjutnya ini ada orang bacari ikang ini. Nah, ini biasa kebiasaan, kebiasaan ini. Iya. Torang lihat, torang lihat. Cari ikang pakai strom ini. Kang. Oh. Nah. Dapat, dapat itu. Wih, babunyi. Wih, so dapat. Wih, dapa. Weh, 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 stop. Hei, ada mau bastrom ikang, kiapa bastrom orang? Dia sudah dapa tu ikang, talapas karena depe mata kena strom. Nyanda, men. Ngana nyanda, ngana nyanda, kan? Bukan kena strom depe mata, itu di air. Oh, di air. Itu, oh, tangan strom taruh di air. Iyo. Kena, iyo, kena pa depe badan. Ngana nih tahu rumus listrik? Ngana pernah bastrom ikang ndak? Hah? Pernah bastrom ikang. Pernah kita. Oke pemerintah, jadi ini yang jaga bekeng abis ikang-ikang di kuala. Tapi kan torang ada strom juga kan ada izin. Oh, dari mana? Dari Ayo, dari kantor mana? Lurah Wakanda. Wow. Polisi Wakanda, ada. Dari bersih pakai Wakanda, kang. Iya, no? Nggak tinggal di mana so, Jal? I don't know. Ini mau terjebak dia itu, ya. air. Emang ada di depe undang-undang ndak boleh bastrom? Iya, harusnya dilarang, iyo. Oh, iya, harusnya dilarang, dilarang, iya. dilarang bastrom. Oh. Nah, itu kan pasti bukan Indonesia tadi itu. Nah, di Indonesia itu. Tidak perlu di Indonesia, di Manado masih ada sampai sekarang. Masih ada sampai sekarang. Heeh. Jadi Kuala-kuala begitu. Iyo. Mar perasaan depe stromnya ndak kuat begitu no. Memang itu dia pakai watt yang 1000 tuh no. Kalau di Manado kan dia strom udang. Dia strom udang. Memang tastrum sekali sebe no. Langsung video berikutnya. Cis, weh. Ini dia video berikut ini, dia baku sedu deng depe anak ini. Bukan depe anak ya? Hei. Hati-hati baku sedu ya. Ulang, ulang, ulang. Lucu sekali. Dia ke bung, pindah, bung. Oh, terus itu. Iya, terus itu. Itu. Bung, hei. Spider-Man. Langsung jadi Spider-Man. Ada pada lia mirip cicak itu. Aduh, langsung tapindah no. Sini bro, pindah turung. Aduh. Langsung tatampal di dinding bagitu. Maksudnya dia tabagini ya? Begitu, hati-hati baku sedu dengan anak ya. Bapak-bapak zaman sekarang musti enak baku sedu kong. Baku sedu so sambarang akhirnya de pe anak pigi dinding. Yang cilaka, yo. Nanti pas kalu dia besar kong dia rupa bego-bego, dia bilang pa de pe bini, "Ini ngana pe anak ini," padahal dia yang beking. Ini gara-gara ngana ini. Padahal dia. Baku sedu tatoki de pe kapala, jadi geger dia ini. Pas dia besar, tu anak tadi kan kecil. Pas dia besar, jadi Evan. Geger otak dia. Pantas de pe akhlak. Jangan-jangan Evan dulu pernah tabage di pohong kalapa. Ah, de pe papa da baku sedu akang pake apa, batang kalapa, dang? Aduh. De pe sebe balompat, Evan tatampal. Di pohong kalapa, weh. Aduh. Cuma bunyi, toke. Torang bapikir ulang, men. Ya, karena ini video terakhir. Aduh. Tadi kan torang video-video baku sedu. Iya. Ini adalah video yang nyanda baku sedu. Ini dia. Yang di motor yang bakase ini. Itu pasti makanan Foli itu, de pe makanan itu. De pe makanan dari rumah. Dia tadi minta di oto, toh? Minta di oto, oto nya kase. Kase. Yang kase motor, posisi ujang. Astaga. Yang kase orang di motor. Itu bagaimana kalo torang pe keluarga, toh? Torang pe Mudah-mudahan nyanda, jangan, bukan torang pe keluarga. Kalo kita mesti bilang, bisa jadi bagaimana kalo itu ngana pe papa, Jal? Toh, kalo kita kan nyak mungkin, karena ta pe papa so tidak ada. Oh, jadi ngana langsung batembak kita pe papa, Jal? Iya, Pak. Kalo kita kan nyak mungkin. Nyak mungkin. Nyanda, itu de pe pesan moral. Apa? Nyanda harus menunggu kaya untuk torang berbagi. Betul sekali. Selagi torang ada, torang berbagi. Apa yang ada dari torang, sebisa mungkin. Mungkin katu itu orang di motor tadi, dia karena dia lia ini orang mungkin belum makang, de pe bekal yang dia so simpang, atau de pe istri kase, yang nasi entero. Bilang katanya nda baku sedu yang ini. Dia bilang, "Aduh, kurang ini nasi lagi kita mo makang." Nasi samua dang. Kase jo. Nanti beli ikang, Omen. Makanya tu orang tua tadi rupa lama dang di situ. Nasi samua ini, nasi samua lagi, aduh. Aduh. Jadi kalian kalo mo bakase, le tau diri katu. Iyo to, jang kase nasi samua. Nah, kita sering kali lia video-video bagini dan itu menginspirasi kita, men, untuk selalu berbagi. Bukan mo ria, eh. Kalamaring kita baru kase makang anak yatim 100 bungkus. Itu karena ngana nyak puasa sto lalu, kan? Ngana bayar, ngana pasti nyak puasa. Nda, bukan gitu. Nda, ngana pasti kumabal, bukan. Memang bukan ria sih, cuma ngana salah. Sebenarnya nimboleh sih mo bilang begitu. Iya, nimboleh, ngana ini. Kita juga kemarin ada kase makang. Tunggu, ngana kase makang apa? Anak yatim. Kiapa kita nyak terima dang? Saya kan anak yatim. Yang di panti asuhan, ngana nyanda di panti asuhan dong, ya. Itu yatim piatu. Kemarin juga kita ada kase makang anak yatim piatu. Ada delapan ekor. Kucing ini. Kucing. Langsung ketebak. Anda jangan main-main dengan itu. Ya, dorang so yatim piatu karena nintau de pe, ada mama dan papa, kang. Pe orang tua di mana, jadi kase makang gitu. Jadi nyanda menunggu, jangan menunggu jadi kaya dulu, punya dulu banyak, kemudian baru mau berbagi. Sebenarnya apa yang torang punya saja. Contoh begini, kalo ngana punya 100 ribu, kita butuh 50 ribu, ngana kase lah, Jal. Nah, pas kita memang perlu ini, boleh? Aduh, nanti jo, nggak ada di dompet. Eh, biasanya orang kalo pinjam doi di belakang, kita di muka-muka lo ini. Ada di dompet. Biasanya lagi orang bapinjam doi bagini, masa nggak bisa bagini? Nah, karena yang gatal begitu, kan Eli ya? Ini yang gatal ya. Biasa kan mo datang dulu. Iya, mau pinjam. Musik dulu. Yang sedih. Ada tuh. Yang pastinya, karena ini juga masih suasana Imlek, mungkin di hari raya seperti ini, saatnya torang untuk berbagi dengan orang-orang yang butuh sekali. Oke, kalau begitu untuk Baku Sedu video kali ini sudah berakhir. Ya, ada de pe lucu, ada de pe pesan moral asik sekali, ya. Kalo ulang, boleh bikin sedih sekali, kwa. Bikin sedih sekali. Ya udah. Supaya Supaya apa? Mo manangis? Jangan. Torang boleh kase manangis. Kita suka mau manangis di televisi. Soalnya kita cuma bisa manangis kalau mau telenovela dulu. Kita suka manangis dari sini, Jal, serius. Jangan. Torang harus kase tatawa, kase bahagia orang di rumah. Bikin manangis pa kita, ada pe musik, bikin manangis pa kita, Jal. Ingat ngana pe papa pe perjuangan dulu membesarkan ngana, Andre. Kita nggak bisa ingat, masih kecil. Waktu ngana SD. Oke, so bisa ingat itu. Tapi yang mana dulu? Sudah, jangan kemana-mana. Tetap di Kawanua Bakusedu. Lawa. Lawa, lawa. Lawa, ha.